Yakómi. The modern Mississippi Choctaw alphabet is slightly different from an older version of the alphabet, and this is what we use in the Tribal Language Program. This month, we've created a Memrise game to go along with the song and this handout that shows how to pronounce the letters of our alphabet. In the Memrise game, which I'm gonna put up, you'll be able to see both this handout as well as the song. I'll provide the link for you later to this Memrise game. But if you log in here, you'll be able to see all of the lessons we've created to practice your modern Mississippi Choctaw alphabet. At the beginning of the lessons, it will provide that same song for you to watch. And at the end of the lessons, you can also download the sheet that I just showed you. So I'll provide the link to this lesson at the end. Himak nittak a̱no Nita Losa, Nita Losa, Nátaho̱ Ish Pi̱sa hachi̱ read-a láchi̱. Pam at sapíla ha. Tomata. A̱h, mata. Nita losa, nita losa, nátaho̱ ish pi̱sa? Shokha homakbi pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Shokha homakbi, shokha homakbi, nátaho̱ ish pi̱sa? Pi̱ti yoshomali pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Pi̱ti yoshomali, pi̱ti yoshomali, nátaho̱ ish pi̱sa? Hoshi homma pi̱sali, mat sa pi̱sa. Hoshi homma, hoshi homma, nátaho̱ ish pi̱sa? Yolhkan chito losakbi pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Yolhkan chito losakbi, yolhkan chito losakbi, nátaho̱ ish pi̱sa? Katos okchakalbi pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Katos okchakalbi, katos okchakalbi, nátaho̱ ish pi̱sa? Shokatti okchamali pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Shokatti okchamali, shokatti okchamali, nátaho̱ ish pi̱sa? Issoba okchako pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Issoba okchako, issoba okchako, nátaho̱ ish pi̱sa? Nani lakna hata pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Nani lakna hata, nani lakna hata, nátaho̱ ish pi̱sa? Ofi tohbi pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Ofi tohbi, ofi tohbi, nátaho̱ ish pi̱sa? Okfochosh lakna pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Okfochosh lakna, okfochosh lakna, nátaho̱ ish pi̱sa? Holisso imabachi pi̱sali, ilapmat sa pi̱sa. Holisso imabachi, holisso imabachi, nátaho̱ ish pi̱sa? Alla alhíha pi̱sali, ilapmat okla sa pi̱sa. Alla, alla, nátaho̱ hash pi̱sa? Okla í pi̱sakat nita losa, shokha homakbi, pi̱ti yoshomali, hoshi homma, yolhkan chito losakbi, katos okchakalbi, shokatti okchamali, issoba okchako, nani lakna hata, ofi tohbi, okfochosh lakna, hicha holisso imabachi, yómikako̱ okla í pi̱sa, yómihosh hapi pi̱sa. Peggy, Omalaya Talowa ish talowána? Hina. Yeah, oh, okay. Atokma̱ Omalaya Talowa talowaláchi̱. Hitokla talowaláchi̱ka̱. Yoshomali, okchamali, okchakalbi, okchako, Homalakna, Lakna Hata, Losatobi, Homakbi. Yoshomali, Okchemali, Okchakalbi, Okchako. Homalakna, Lakna Hata, Losatobi, Homakbi. Chi̱ponna. Yay. Okla il ittimano̱pola ha. Il itti̱panakláchi̱. What was I supposed to say? I can see Peggy moving her head. Il itti̱panakláchi̱. Okla il itti̱panakláchi̱. Omalaya hicha napowa. Peggy. Ha? Napowa nátahosh losa? Napowa losa mat nita. Kana ish i̱panaklo, oma. Omi. Oh. Priscilla. Yolhkan chito. Napowa chira ko̱ cho omalaya náho̱? Kanapo̱ michi chinnakma̱. Oh. Priscilla, mute ish hiki̱ya moma ka̱. Priscilla. Napowa nátahosh losakbi? Yolhkan chito. A̱no kana i̱panaklo? Kim. Napowa alhíha, napowa katimmakakosh quack quack áchi? Well, you gotta ask that question in Choctaw, 'cause we know how okfochosh says quack quack in Choctaw. Nátaho̱? Hi̱k, hi̱k. Hi̱k, hi̱k. Hi̱k, hi̱k. Hi̱k, hi̱k. Napowa katimmakakosh hi̱k, hi̱k áchi? Okfochosh. Chi̱ponna. Issoba omalaya mat náta? Kata i̱panaklo, oma. Okchako. Len. Napowa katimmakakosh nishkin hochito hicha tolobla̱na? Shokatti. Stop. Jason? Huh? Ish a̱panaklo cho? Jason? Chupakale? Shokatti náta omalaya? Shokatti okchamali. Peggy. Napowa yoshomali mat náta? Yoshomali. It's a squeak, squeak, áchih. Nápowa pi̱ti ma̱ yoshomali. I̱ haksobish o̱ malama náta? Losakbi. Yo. Pi̱ti pero haksobish homakbi. Homakbi. Oh. Kimberly. Nápowa katimmakakósh lakna hata? Nani? She said it's nátánah. Yeah, lakna hata. Timpona. She's not Kimberly. Priscilla. No se le forgot. There you go. Nápowa tohbi mat nátah? Ofi. Ah, Jason. Yeah, binílilih. Huh? Nápowa katimmakakósh okchakalbi? Katos i̱ hishi ya̱ okchakalbi amakwa. Oh. Maratino. Huh? Kátimih na asiopa. Homma, nápowa homma mat nátah? Hoshi? A̱h, ish pi̱sah. Ome. Halito, Priscilla siyah. Wato̱lak Hashi, Crane Month áchih o̱ ittimano̱poli láchi̱h, anno̱pa iskitíni. Makakat, Wato̱lak Hashi ya̱ nahollo im anno̱pa yat Crane Month. Chahta kaniyohmi kat crane a̱ wato̱lak hochífokmat kaniyohmi kato oskap okla hochífoh. Wato̱lak ato kanimma̱ ma̱yah na onáfa lhopolli chátok. Hopáki ochásh, Chahta alhíha yat wato̱lak at chipo̱ta mo̱mah na okla hoklit honni cha apah bíkattók. Nípi ma̱ ta̱chi hicha náholokchi ittíba honnit apa kat okla achokmahni attók miyah. Tof. The English translation for Wato̱lak Hashi is Crane Month. Some of the Choctaws called the crane wato̱lak, while others called them hoskap or oskap. The crane is known to live in many places throughout the winter. A long time ago, while the cranes were still small, the birds were caught and boiled for their meat. Choctaws enjoyed eating the dish by boiling corn and other vegetables with the meat. Wato̱lak Hashi i̱ nittak ná fíhna kat toklo. Shanaktakoshi i̱ nittak, Groundhog Day. I̱ cho̱kash achokma i̱ nittak, Valentine's Day. February ano̱ kano example sentences okla áchih. Shanaktakoshi yat kochat hayákah. The groundhog has emerged. Chi noti achokma isht a̱yah oh. Be sure to take care of your teeth. Wato̱lak Hashi theme words ato achaffa, noti, teeth. Toklo, noti achífa, to brush your teeth. Tochchína, shanaktakoshi, groundhog. Oshta, nápowa ánosi, burrow. Talhlhápi, hayáka hicha kochcha, to emerge. Hannáli, cho̱kash, heart. O̱toklo, i̱hollo, achokmahni, to cherish, to love. O̱tochchína, a̱kána, my friend. Chakkáli, ná paka̱li, flower. 10, kiya̱ti, candy. Nápanaklo i̱shilih. Kátimih na President's Day at ikimikshoh? Okla imikshoh. Kátichi hósh President's Day makáchi láhi̱lah Chahta anno̱pa ano̱? Rashikano. Mi̱ko Chito i̱ nittak? Nittak ma̱ náta, Washington cho Lincoln im afammi nittak? Cho ittatoklo mo̱ma. Ittatoklo mo̱ma náta. President sa che haraga. Washington hicha Lincoln im afammi nittak. Groundhog ma̱, náta, shanaktakoshi glatima. Nátánah i̱ hochífoh na. Groundhog glatigago. Katash náta wucha kuchifraga. Yohmi ko̱ okla kanash háklokmat hapi apíla na comments áchikma̱ okla tukuchana. President's Day, ima, hicha Groundhog Day. Náta, i̱ hochífoh. Shanaktakoshi Philip or, náta, Pennsylvania Phil. I̱ hochífoh náta, Punxsutawney Phil. Punxsutawney Phil. I̱ shilombish pi̱satok piláshásh. Pero kapassáchi̱h. Six. Nittak hollo 6 mo̱ma. Pati kalapati. Kapassa, okti shanaha chi̱h. Ome, hashi pa̱, Wato̱lak Hashi links i̱shilih. Memrise course that I talked about. You can use this QR code to access and practice. Again, let me show you the Mississippi Choctaw Alphabet Picture Book Words and Letters, Chahta Im Anno̱pa I̱cho̱wa Yole. If you'd like to download the book, Nita Losa, Nita Losa, Nátaho̱ Ish Pi̱sa, you can follow this QR code and link. And as usual, the calendar resources that we have on the ChoctawCulturalLegacy.com website are available for download. Katash ná ikmihchoh. Nána ish mihchi chish pakachda, Kim. Kim, what, he didn't signature. Okay, so, Kimmy. See, Kim, somebody's got something on their mind, okay, 'cause they got me too. Iti vata. In Mexican. Mihchik bannah. I̱ talówa, Peggy. I̱ talówa. Ná, makaliga. Voice at natin kene. Taluk sila bannah? Oh, this way. Tof, magala. Mudelate. Dale, ma tof. Che. Tof. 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 Tof.